Fakaalofa lahi atu, hanei e tau tala, tau vala tala tutupu ma e afiafi nei. Tumau agaia e matakau pule gahua he fakatufono ke fakatutala mo e hukui leveki tupe he fakatufono, ha kua fakaoti motuhia ni e ia haana gahua ke he tau magaaho kū kua mole. Kua uta kehe fakakū tuai e tau lapa sola lalahi i Tuila mo e Malē Vakalele mai he matapatu lā hila he motu, ha kua fai fakalavelave atu e tau lapa sola nei ke he tau inisini tāvili hila he fale i Tuila. Kua liu tuai e fakatufono kumikumi atu ke he tau vahega gahua mo e tau totogi kua lata ai mo e tau kotofa tokoluga, ha ko e taha vala nei he hikihikiaga transformation he tau lālā gahua he fakatufono. Tumau agaia e matakau pule gahua he fakatufono ke fakatutala mo e hukui leveki tupe he fakatufono, ha kua fakaoti fakaofo e ia haana gahua he tau magaaho kū kua mole. Ko e hukui takitaki gahua he faahi leveki tupe ko Poitogia Kapaga ne fakaoti ni e ia haana kotofa, ato hoko e Fono Ekepule he fatifatiaga tupe he mahina kua mole. Ne fakaoti ni e ia haana kotofa pete ni kua kautū a ia ke eke ai mo takitaki gahua, Financial Secretary, po ke ulu fakatonu ma e motu ke he faahi leveki tupe. Kua iloa mai pehē kua tupu e mena nei ha ko e tau totogi he faahi pule gahua ne nākai tatai mo e haana manatu. Kua iloa mai ne manako ai a ia ke malikiti hake haana totogi ke fakatatai mo e tau gahua ne taute. Ka pehē mai e matakau pule gahua he fakatufono, kua tatai haana totogi mo e falu ulu fakatonu ne toe he fakatufono. Talahau mai foki e Komisina he faahi pule gahua ko Atapana Siakimotu, nā kehe e totogi ma e tau tagata o mai ke he motu, ha kua fai fatifatiaga tupe foki a lautolu, ne moua fakahako mai he taha pataaga tupe mai i Niu Silani. Ka kua pehē mai foki e Komisina, kua lali agaia a lautolu ke fakatutala mo ia hagaao ke he tau mena nei, mo e amanaki e faahi pule gahua ke fono ke he matakupu nei he aho pogipogi. Ne talahau mai e ia, nākai lauia e mena nei mo e fakaotiaga he kotofa he matua ko Poni Kapaga mai he matakau pule gahua. Ko Poni Kapaga, ne kua fita ni he hoko e haana a tau tau kotofa, mo e fakaoti mua a ia ato hoko e mena nei. Ko e kotofa ke ua aki a nei he motu ne kua age ke he tagata Niue, mo e fakaoti ni e ia haana gahua, ha kua nākai tatai e tau manatu hagaao ia ke he tau totogi. Ko e tau tau kua mole ne fakaoti fakaofo pehē nei foki e gahua he matakainaga ko Leo Tukuitoga, ha kua iloa mai ko e tau totogi. Kua uta kehe fakakū tuai e tau lapa sola lalahi i Tuila mo e Malē Vakalele mai he matapatu hila he motu, ha kua fai fakalavelave atu e tau lapa sola nei ke he tau inisini tāvili hila i Tuila. Kua iloa mai ko e tau lapa sola nei, tutaki hako ni ke he laini hila lahi he motu, ka kua nākai holo tatai mo e puhala gahua he tau inisini tisolo. Ko e tau lapa sola, kua kitia malikiti hake ka velavela e lā, mo e tō hifo ka eke kua malumalu. Kitia he tau magaaho nei, kua fa malumalu lahi e motu ti hake hifo tumau e tāviliaga he hila mai he tau lapa sola. Ko e mena ia kua fai lekua ke he tau inisini tisolo i Tuila, ha ko e tau inisini nei holo mitaki ni ka fakamoui mo e taha ni e holoaga. Ka eke kua hake hifo tumau, ha kua fiofio mai e malolō hila ne moua mai he tau lapa sola, to malona e tau inisini tisolo. Ne ha ha i ai e tau kumikumiaga ke he lekua nei mo lautolu ne fakatupe mo e fakatūtū e tau lapa sola nei, mai he motu ko Iapana mo e kautaha ko European Union, mo e amaamanaki ke fai puhala ka talaga he tau magaaho kūkū i mua, ke fakahagahaga mitaki e tau gahua nei. Ko e magaaho nei, kua iloa ai, kua fakamau ki fakakū ato fai tauteaga he tau magaaho i mua. Kua liu tuai e fakatufono kumikumi ke he tau vahega gahua, mo e tau totogi kua lata ai mo e tau kotofa tokoluga. Ha ko e taha vala nei he tau hikihikiaga transformation nei he tau lālā gahua he fakatufono. Kua kumi mai foki falu e tau pulotu mai Niu Silani ke lagomatai ke he tau gahua nei, ha kua nākai hokotia e tau pulotu he faahi gahua pule gahua he magaaho nei. Talahau ai e taha he tau komisina ko Atapana Siakimotu, kua kehe fakatote e tau kotofa gahua, ha ko e tau hikihikiaga transformation, ati kua liu fai kumikumiaga pehē nei. Kua tamai ai foki e tau pulotu mai fafo ke lagomatai ke moua taha fakatautonuaga kua lata mo e kua hako ma e tau kotofa gahua. Kua liu fakahoko tuai e tau feua pelē tokofitu ke ua aki he okioki faahi tapu kua mole. Ne vihuvihu lahi e tau feua ne fakahoko, ha kua vihuvihu mo e fetataiaki lahi e tau ola fakahiku. Ko e matakau ha Southern Marlins ne kautū mo e fai tamakina ke mui ia Tuapa, 13 e ola ha lautolu ke he 12 ha Tuapa. Ko e pelē ke ua aki ne fetataiaki e tau ola fakahiku, ha kua kafilo foki e tau pelē ha lautolu e tau kau ne ua. Fakaoti ai kautū a Alofi 8 e ola ke he 6 e ola ha Hakupu. Ne talahau mai a Norman Misimesi, kua mahomo atu e tau pelē ha Hakupu, ke kitia ai mai he pelē he faahi tapu kua mole, ha kua lahi e malolō ha lautolu, pete ni kua nākai la fai kautū. Kua amaamanaki ke fakahoko e pelē fakahiku he okioki faahi tapu nei, mo e fono a pogipogi kua fakahoko nakai e pelē toko 15, mo e fai feua lakapī foki nakai ke lata mo e tau fifine. Fakaoti mai he nei a ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei, nonofo ā mo e monuina e pō.